BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. Joyanta Malla Borua hai hai. Hai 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 hai. BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. JJM puisa mari khai hai hai. Hai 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 hai. Pani chor. Chor chor. Joyanta Malla Borua pani chor. Chor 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 chor. BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. Juthai rajirao, dini jing Congress ni gede phrang Raijadisa ha, Diyungbra block ni under ha, jing JJM scheme mudi dang bili dangkha dangya bokhe naiphaiba. Graola ibu lailangyaba bisi 2024 ha election diba yaona ibu scheme JJM khe launch khlaiba thihi. Bun sgang habo thinaiba, je noh noh ha ji sorima thi. Naiphalangba la, duha ibu scheme la JJM thiyaba khe la sereba Dimasa ansa slam naiba hamsi bo hamjaokha bo, jaba bo jadu. JJM ni ortho gdain khe slamyaba khe jonhi jonhi mailingya thiyaba la hamsi ning jakha. Karon nisi nai, duha brabe la janaikha, thikhabo dini ni ji ibu Diyungbra hapai ha 24 schemes dongmayaba ha khrip jang khrip total 23 crores 45 lakhs lai janaidu. Thikhabo ora ha magin sning schemes success jaba, noh noh soriba, thikha bangdao hila jai hai dong. Thikhala ar kho, mane, gibin gibin hapaya contractor dangyarao khe khrip khe bo ang ede singbaiba mithiyarao bo dong, busi lo gamang giji dong. Karon agasi ibu hatho ha central government ni graojama hayaba government ni masi notice hayaba circular baigonaiba. Ode Assam ni, khas Assam ni haba ha thiba gu, bu rang ri bili rikha ri, bun haba ha khusi jayabani. Further puisa de rang ri riyakha, bu state ni gede phrang nisi dangsoma nangdu. Thikhala Assam ha, duha, Assam government lagai jaoyaba, 1 lakh 61 thousand crore lai jakha. Bujang manang ha puisa mayaba jang bo, contractorrao baini thaohi dong, mithiyarao subung tho sereba bol, bank phrang loan jaohi, sereba jaini hain sinjang puisa jaohi jaohi khusi dangnaiba, complete khlaiyaba bo dong, thikhabo go. Sorkar ni gede mochse puisa mayaba. Oni loss la, Dimasarao ni bo, rang ri, ansarao contractorrao ni hamsi bo loss jakha. Odehe, ji noh noh sorima thiyaba khe, jagrong ni bo khe bo complete japhuyabani, jing party ni gede, ibu JJM scheme khe la, scheme ya, ibu masi scam jakha. All over Assam, 16,600 crore lai thaonaikha, bo khe de bede phinma, public ni haba ha khusi dangyaba contractorrao ni khe bo, Assam government daitho lama nangma, bank ha puisa jaohi busi dangyaba khe bo, Assam government bo khe jima lama nangma, bo jin party ni gede bo jin dabi, ode bili scheme thaoyaba khe bo, srap ning complete khlai, suma ning khlai, ibo jin masi dabi. JJM scheme, duha pura bo national ni flagship project. Bo pura India ha, baosi jin Assam ha, jin Dimasa bo, pain bangbi. Pura Dimasa ha, masi ang bili naiphalangkha, simsi, masi bo ji mai dingdu, bra bi bra thaima, bra maiya, maiya bo dong, maiya bangdo. Pipe connection ning giri nolai ha. Udi ning tap, phada dong, jabo pipe giri. Uliap goja gublaidu. Selabu, jabo go. Dangyarao de bill maidu so khnadu, dangyarao de bill maiyarao bangdu. Gubun haida jing dini raha protest khlaiba, bo scheme im naba ja success jama nangdu, bo de contractorrao buthu bill maiyarao buthu no bill mairima nangdu, duha bo puisa bon khlaiba jang bo solve janangya, bo ban skala nai duha public khe direct gibir slam balai sibde. Sgang election sgang na 2024 ni sgang ha, adum noh noh ha, jiri tharima, pipe connection tharima, swa bunsi. Duha na ji maidu, na go, bo time bo lailangkha, jing khe thokhiba, public khe jing mujang de, jing jajoya. Jing public buthu de, ji mairima nangdu, noh noh ha, bo na ba, pipe bo connection jama nangdu. Gol sade jing dini da naba dana khlailaiba. Ar iljang bo jaya sede jing thangdo ibo khlaimase. Thikhala, ibo JJM ni haba ha thaisi thagini thima mijingba, na thikhala, jini Noyapur mouja ha. Bisilai, khamri ba duha JJM ni. Sida khlai puji, khamri phalangba, thangphalangba, khamri phalangba, thangphalangba, dini susi jing di thepsi mailing. Boni haba ha, jing khrip rajiraobo, nolai ju nolai sarao khrip bo, paula ba mu, ai, sorkar ni sang subida, hamba subida khe maikha, di maikha la jing mo santi jana, ode jang. Dini di bo maiya, khusi bo majang sisi jaya, rakhao sisi jaya, di bo maiya, musi bo maiya, obani jing thila bamu. Elei khlaiya dakhlaihi jina, nolai nolai masi masi boring khamri dakhlaihi, jini ride thika thikhabo jing khrip bo di mailing khamu. Bo di khe mailingyabani haba ha, jing khrip bo dukhu nangkha, ebo sorkar khe jing danang yaohonla, eleiyaba sorkar khe nangya thida jing khrip jang tola, khrip jang jing nangya thila khe hi, bo khe negar lai dakhlai jing gibin thena, gibin sorkar ha gaba dakhlai jing vote rima thena jing khrip jang toha khamu. Baosi jalai dakhlaihi to sagang laima thi dakhlai jing baolaihi dong. Juthai.